ที่ไหนเนี่ย อันเนี้ยไหม ฮะ อ๋อ ปากตั้งหนองจอม อันนี้ได้ยินแน่นอนกะ มัน 96 ได้ยินกะ ดอยสุเตียบตึงได้ยินแต่แรกมาแล้วเหรอ โอ้ ขอบคุณเนอะ ขอบคุณกะ ขอบคุณกะ สาธุ สาธุ ก็ขอบคุณตั้งแต่ตุ๊ปีอูมาอ๋อเนาะ อาจารย์อรุณ ขอบคุณที่ปิ้นภาระธุระให้เนาะ ก็เดี๋ยวก่อนเนอะ ตุ๊ลุงเปิดสายด้วยนะ ตอนนี้นะ ตุ๊ลุงจะเอาปอนให้เปิ้นนี่ก่อนเนาะ เปิ้นปิ้นเจ้าภาพวันนี้นะ แม่ แม่บุญวงดี เปิ้นตันทำ เปิ้นอุทิศแผ่กุศลนะบุญไปหาป้ออุ๊ยปัน แม่อุ๊ยฟอง วงดี นายพินิจ นัท นี่เนาะ ยะวะ วงแก้ว ตี้ล่วงลับดับขันไป ก็ขอบุญกุศลไปฮอดไปเถิง ไปเถิง ไปตัน ได้กินได้บริโภค ปิ้นข้าวติ๊บน้ำติ๊บ ป๊นเสียจากตี้ยาก ปราศเสียจากตี้ตุ๊กข์ ได้เสวยความสุขในสัมปรายภพนั้น จุ่งจะมี บ่เต้าแต่นั้นก็มีศรัทธา แม่เพ็ญขาวเตี้ย เปิ้นตันไปหาป้ออุ๊ยน้อยปัน แม่อุ๊ยเงิน จีนาอิ โตย เปิ้นอาจจะบ่ได้ยินนำเลยนะ เพราะว่าเปิ้น วิทยุดอยน้อยดัก มัน เปิ้นอยู่หนองหล่อง เวียงหนองหล่อง บ่ได้ยินนะ แม่บุญหยาดน้ำเนอ ยะถา วาริวาหา ปูรา ปาริปูเรนติ สาคะลัง เอวะเมวะ อิโต ทินัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง คิปปะเมวะ สะมิจจตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปะนะระโส ยะถา มะณิโชติ ระโส ยะถา ภะวะ อะภิวาตานะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง เอาแล้ว เอาเลย กันตึงลงเนื้อลายเนาะ ปิ้นเจ้าภาพลมเนาะ เอานี่มาว่าเกิน เดี๋ยวเวลาจะบ่ปอ ตุ๊ลุงมันขี้ฟอยหนักนะ มันขี้ฟอยหนัก แต่เจ้าก็ตังแม่ฟองทิวงศ์คำเนาะ ปี้น้องเสาหินก็ โอ้ ได้ยินชัดเจนเนี่ย ตุ๊ลุงเนี่ย ตังเสาหิน ตังอัน หัวแคร่ หรือว่าสีบัวบานเนี่ย ตังปูนนะ ตังจำตาเหิน จำบอน จำขี้หมด ไปตังปัวนะ ตังนิคม นิคมอุตสาหกรรมลำพูน เอา อันนี้มาว่าเกินเข้าหามพระคุณแม่ของอาจารย์ประดิษฐ์เป็งเรือนนะฮะ หนองแซะ หนองแซะ สันทราย สันกำแพงกันเนาะ อำเภอสันกำแพง แต่บ้านเปิ้นห้วยทรายนะ เอา ว่าไปก่อนเนาะ ฉะนั้นศรัทธาญาติโยมก็ตุ๊ลุงจะว่าไปก่อนเนาะ ว่าไปก่อน เดี๋ยวก่อนเนอะ พระคุณหลวงหลายมากมายล้นฟ้า เหมือนจันทร์เจิดจ้า นภาสดใส เดี๋ยวเปลี่ยนแว่นตาก่อน มันมีสายไกล สายไกลแล้ว ตุ๊ลุงมาอ่านจ้าหน่อยสุมาในหลวงเนอะ พระคุณหลวงหลายมากมายล้นฟ้า เหมือนจันทร์เจิดจ้า นภาสดใส พระคุณแม่นี้ จักจี้จักไข จักเปรียบอันใด มาหาไหนเปรียบได้ ลูกได้อาศัยอยู่ในท้องไส้ จนเจริญวัยใหญ่นั้น ตุกอกตุกใจไปในแม่จั้น ลูกอยู่ในหั้นเก้าเดือน ยามแม่แปดท้อง ตุ๊กไหนจะเหมิน ลำบากอิดเอิน เหมินใจจะบ้า กินของกินดีๆ ปี้น้องเจ้าข้า เหม็นสาบแต้นนาไข่ต้น ท้องใหญ่ขึ้นมา เมื่อใดจะป๊น ปุ้มใสใหญ่ขึ้นตึงวัน ลูกดิ้น ต้วง ลูกดิ้นลูกต้วง อกตีบใจตัน เอาตีนถีบยันท้องจนบิดเบี้ยว ท้องจนบิดเบี้ยวว่า ลูกเกิดมา ลูกเกิดใหญ่มา ซ้ำมาคันเขี้ยว ละอ่อนมันคันเขี้ยวยะ คบนมแม่มาเจ็บล่ำ เขี้ยว เขี้ยวลูกนั่นคม หัวนมปอดจ้ำ เหมินใจจะขาดความวามวาย นี่ ละอ่อนไปฮู้หยัง มันคันเขี้ยว มันคบหัวนมแม่มัน ของกินเกยมัก มีนักเหลือหลาย ผ่อ ต๋าผ่อบ่ได้ จนใจแม่เจ้า จนใจเนี่ย กินก็กินบ่ได้เด้ ข้าวจี่พริกด ำ ตำกินกับข้าว จ๋ำปิ๋นอดเอาต๋ามนั้น โกปิ๋นผิดภัย ห่วงใยลูกจั้น จ๋ำปิ๋นอดกั้นเมินนาน อดอยากสัพพะภาระอาหาร กั๋วปินไพผ่าน พดแผวลูกเต้า เลือดนั้นผสมสู่นมเน่อเจ้า กั๋นหื้อตั๋วเฮา ทุกครั้ง ได้ดื่มได้กิ๋น บ่จั่งบ่ยั้ง จุนป้อใหญ่หน้ากาบาน พระคุณแม่นั้นยิ่งใหญ่มหาศาล ลูกอย่าปิ๊นคุ้นผ่าน หื้อแม่โศกเศร้า อย่าบ่า อย่าผี อย่าอี้เน่อเจ้า อย่าได้มัวเมาหลีกเว้น ลูกจุ่งทำดี แม่นี่ขอเน้น อย่าคิดลองหลิ้นเปาะ บ่ได้ ลูกติดยาแต๊เหมือนฆ่าแม่ต๋าย ลูกมีอันตรายแม่ต๋ายแต๊นได้ นี่ สิ่งตี้เสพติดทุกชนิดอย่าใก้ มันจะทำลายอนาคต แม่สั่งสอนไปอย่าได้ประชด เปิ้นสอนสั่งหื้อได้ดี พุทธดำรัสตรัสไว้ ตรัสก่อนดิฏฐี บุพการี มีคุณล้นเก้า มีคุณล้นเก้า นี่เปิ้นว่านะ สะบันงายม หลามปาย หลามปายนะ ก็ใบเหมาพระคุณของป้อแม่ นี่มีเปิ้นว่ายิ่งใหญ่ แต่เล่าบ่ฮู้จะเอาอะหยังมาเปรียบเปรม นี่ บทประพันธ์โดย บ่าหินน้อยลอยน้ำ ไอ้โด อันนี้นามฉายาเปิ้นนะ บ่าหินน้อยลอยน้ำ จื่อแต๊เปิ้นก็ประดิษฐ์เป็งเรือน นะ บ้านหนองแซะ 48 หมู่ 2 ตำบลสันทราย อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นตี้ฮู้จักกั๋นดีนะ หินลอยน้ำเนาะ อันนี้ตังอาจ๋ารย์ ต้านหลวงป้อมานิตเปิ้นเกยกั๋นดีนะ เปิ้นเก๊าหามกำเคือจากหัวอกแม่เนาะ ก็ฝากฝังไว้นะ พระคุณของป้อของแม่เนี่ย ญาติโยมตังหลาย เนาะ ใผจะไปลืมคุณลืมบุญของป้อของแม่ พระคุณป้อของคุณแม่เนี่ย เปิ้นว่ายิ่งใหญ่ไพศาล คุณป้อมี 21 คุณแม่มี 12 นะ ก็เต้ากั๋นน่ะนะ ก็ปี๋นกั๋นเหรอ 12 กับ 21 อะ มันปี๋นกั๋นนะ เสียดายแต๊ ตังเฮาบ่ได้ยิน ก็ก่ำลังแก้ไขอยู่ อาจ๋ารย์ต้านพระครูอภิวัฒนวิกรม ผอ.เฮาก็ก่ำลังแก้ไขอยู่ ขอบคุณเน้อ ตังเมืองฝางก็ ตุปีเจริญ โชติธัมโม เปิ้นเป๋นพระเจ้าหน้าที่ วันนี้ก็จะไปลืมเน้อ เปิ้นดาโคกั๋นละนะ ตี้วัดปุ้นน่ะ ตี้วัดพระ พระบาทอุดม เปิ้นจะสะตานเข้าสลากพัดเน้อ ในวันนี้นะ ตี้วัดพระบาทอุดม ตี้ต่างแห่งสถานีเฮานะ โดยเมตตาบารมีตามหลวงป้อพระครูสุจิตรานุรักษ์เนาะ สุจิตรานุรักษ์ ด็อกเตอร์ ครูบาแก้วเฮาเนาะ หลวงพ่อใหญ่เฮา เปิ้นก็เป๋นเจ้าคณะอำเภอฝางตวย แล้วก็ว่าวันซืนเปิ้นไปแถวเมืองเจียงตุงปุ้นนะ เปิ้นไปตานโต๊ะตังม่านนั่งผ้าหยัง โอ้ หลายอย่าง โอ้ อันนี้ก็เมตตาบารมีตามหลวงป้อ กันมีเปิ้นเฮาก็บ่ได้ออนไลน์ บ่ได้ยินเสียงกั๋นเนาะ บ่ได้ยินเสียงตุลุงยองอะเน้อ จะได้ก็วันตี้ 5 ตี้ 6 ปุ้นน่ะ ปะกั๋นเน้อ ก่อนออกพรรษาเนาะ ตุลาปุ้นนะ ก็ไปกิ๋นไปตานกั๋น แล้วก็มีแถมตี้นึ่งก็จะไปลืมเน้อ สลากในวันตี้ 7 วันพูกนี้นะ ตี้วัดบ้านเวียงหนองหล่องนะ วัดตาจ้าง วัดตาจ้างก็มีพระครู พระบดิกากรวุฒิธรรมทัศน์ศรี ตุปีเอ็มเนาะ ตุปีเอ็มเขา ตุปีเต่งเขา นะ ป้อหลวงผ่าน ชัยกาวินเนาะ ป้อหลวงบาท ตลอดถึงป้อน้อย ป้อหนาน ป้อจ๋าน ลำวัดเน้อ แม่ศรีทอน บุตรศรีบง บุตรศรีบง เปิ้นฝากประกาศ ก็บ่ได้ยินแหละนะ เพราะว่าคืนเฮามันบ่ดังนี่ ก็ว่าไปอันน่ะนะ ศรัทธาญาติโยมพี่น้องบ้านไกลบ้านไกล เปิ้นอาจจะได้ยินนะ วันพูกค่อยจัดหนักเน้ออีน่ะ ทีนี้ว่าจะเอาให้กู้อย่างเนี่ย วันตี้ 7 วันนี้นะโยมเน้อ พี่น้องตี้อยู่ตังป่าตึงนะ หมู่ 7 ตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ เปิ้นจะมีการทำบุญครบรอบ 100 วัน พระครูรัตนพิบูลนะ จิรัตถิโก หรือว่าตุลุงแก้วเนอะ ตุลุงแก้ว ก็ในเวลา 19.30 น. คืนนี้นะ วันพูกก็วันตี้ 7 วันพูกนะ สุมาเถอะ สุมาเถอะ วันนี้วันหางวันดาเนอะ ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะ จากคืน 91.0 ผอ. เฮาเปิ้นจะไปเป็นแสดงธรรมเนอะ คืนวันพูกนะ วันที่ 7 กันยา ก็เวลา 19 จุด 7 โมงกึ่งหรือว่าทุ่มกึ่งนะ ญาติโยม ที่วัดป่าตึง หมู่ 7 ตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพงเนาะ จังหวัดเชียงใหม่ ก็ปากันไปเนอะ ทำบุญครบรอบ 100 วัน ของท่านพระครูรัตนวิบูลย์นะ หรือว่าตุลุงแก้วเนอะ แล้วทำงานหนึ่งก็ รวมทำบุญ เปิ้นจะออกงานหน่วย อบต. อปต. ตำบลแต่ ตีแจจ้างนะ แช่ช้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ ในวันติ๊ดที่ 15 กันยาพุ้นเนอะ วันติ๊ดที่ 15 กันยา ก็เวลาเหมือนกัน 19.30 น. ที่วัดดงขี้เหล็กเนอะ วัดดงขี้เหล็ก ตำบลแช่ช้าง อำเภอสันกำแพง จังหวัดเชียงใหม่ โดยเมตตาบารมีตามหลวงปอ ท่านอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรม วัดปากตั้งเจริญ จะได้เป๋นองค์แสดงธรรมบรรยายธรรมเนอะ ไปฟังกันหลายๆ เนอะโยมเนอะ แล้วว่าไผจะไปฮ่อม อัน ฮ่อมการเทศน์การธรรมก็ดี ฮ่อม หยังก็ดีก็เจิญได้ 7 กันยาก็วันพูกเนอะ สลากพระบาทอุดม นี่ตุลุงติ๊กไว้นำติงเนาะ เปิ้นตี้ต่างแห่งสถานีเฮานะ 7 กันยาก็วันพูกก็ไปกินไปตานกันเนอะ ที่วัดพระบาทอุดมเนาะ น้ำบ่อซาวาเนอะโยมเนอะ ไปกัน หลายๆ แม่อำไพได้ยินจ้ะ เปิ้นโทรมา ก็คือหมายความว่า อัน 23 กันยา 23 กันยานี่เจิญโฮมทำบุญถวายสังฆทานเนอะ เปิดสมทบทุนในการบูรณะพระธาตุเจ้าเจดีย์ แล้วก็สร้างก๋ำแปง แปงโฮง แปงกุฏิ เนี่ย เสนาสนะต่างๆ ที่วัดบ้านขว้าง วัดบ้านขว้าง ตำบลหนองหนาม อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนเนอะ ไผจะเป๋นเจ้าภาพเหล็กปูนหินดินทรายต่างๆ หรือว่าถวายจตุปัจจัย ก็เจิญได้ 23 นะ 23 กันยา ติดต่อสอบถามได้ที่ท่านพระครูประภัสศรีลาภรณ์ เจ้าคณะตำบลหนองหนาม เจ้าอาวาสวัด บ้านขว้างได้ตลอดเวลาเนอะ นะ วัดของแม่อำไพเขา อ้าว วัดอรัญญวาสดงป่าหวายนี่ เนี่ย ก็อยู่ในตำบลเดียวกันเนี่ยโยมนะ เปิ้นจะมีการปูโต๊ะนอน ปูโต๊ะนอนหน้าศาลา ศาลาปฏิบัติธรรม ศาลาเปิ้นก็ โอ้ หลังจะใหญ่ เปิ้นจะมีปล่อยโลงด้วย ปูโต๊ะนอนก็ตารางเมตรละ 200 บาทเนอะ ที่วัดอรัญญวาสดงป่าหวาย เปิ้นจะปล่อยโลงศาลาอเนกประสงค์ ศาลาประเรียนเปิ้นเนี่ย 14 15 16 กุมภา 63 เนอะ จะได้โมนกันละ จะได้โมนกันนำแล้ว แห่โคตานฉ่าตึงมง โมนนะ ปด ปด ปง ฉ่า ตึง มง มดกัดไต มด ถุง มดไต มดถุงนะแต่ คนไทยมันเคยถามตุลุงเนาะ เอ๊ะ งานอันนั้นหลวงพ่อออกปัจจัย 20 บาทกินได้ทั้งวัน ก็ไม่มีหยังก็ปล่อยโลงนะ เอา 15 กันยา ถวายสังฆทานที่วัดหลังถ้ำ ตำบลดอยหล่อ ตำบลซองแคว อำเภอดอยหล่อเนอะ ท่านอาจารย์นรินทร์ ท่านอาจารย์นรินทร์ ตุลุงใหม่เขา สังฆทานเนอะ ที่วัดหลังถ้ำ 15 กันยา บอกกำนันมานิดแดงเมืองนะ บ้านของแม่ครูแสงเอ่ยสุริยมนต์เนี่ย แม่ครูแสงเอ่ยป่าดำ ยาสตรีดาวรุ่งกามาป่า เปิ้นก็ไม่ได้ยินนะ เพราะว่าอยู่หิมกันเนี่ย อยู่อำเภอเดียวกัน แต่ว่า 91 ห้องบัดดัง แล้วก็ 13 กันยาก็สลากที่วัดสิริมังคลาจารย์ ก็ใกล้กันเนี่ย ตำบลเดียวกัน อำเภอดอยหล่อนี่แหละนะ ท่านพระครูธรรมธรประทวนอภโย ปอหลวงวัชระพรหมเสนใจ เปิ้นจะมีสลากเดือน 12 ปิ้งบดีกันเนาะ 12 ปิ้งบดี 13 นะ อ้าว แล้วก็ 13 กันยา เดือน 12 ปิ้งเหมือนกัน วัดอรัญญวาสดงป่าหวายเนี่ย เปิ้นจะมีตานสังเนอะ ตานสัง 22 กันยาก็ที่วัดฟ้าหลังนะ วัดครูบาอินทร์อินโท เนอะ เดี๋ยวนี้ก็ลูกศิษย์กุนกุฏิเปิ้นได้ปิ้นเจ้าคณะตำบลนะครับ ท่านพระครูปิยกิจปรีชานะ ท่านพระครูเปิ้นก็แป๋งโบสถ์นะ ปอมุ่งแล้วดู โอ้ เหมือนจะแล้วโวยแต่กะ มันแล้วแต่เงินเนาะ ปึง เปิ้นว่านะ เงินนี่นะ ตกใส่ หยังก็ปิ้นแล้ว แล้วกันหมดอะนะ หมายความว่า 22 เนอะโยมเนอะ 22 กันยาที่วัดฟ้าหลังเปิ้นตานสังฆทาน 21 กันยาก็มีงานสังฆทานที่วัดกู่แก้วนาคราชเนี่ย หลายปิ้งนี่นะ ลูกศิษย์หลวงพ่อพระครูสาธุกิจจันนันท์เปิ้นไปปิ้นตุลุงอะเนาะ ก็ 21 21 กันยาเนาะ ตี้วัดกู่แก้วนาคราช 19 กันยาก็ตานตุ่นเงินตี้สำนักสงฆ์อารามจำชมพู อารามจำชมพูนะฮะ ต้านอาจารย์สมหมาย ปสันนจิตโต นะ เวลาต๋ามสะดวกเน่อ 19 กันยาก็ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง 7 กันยาก็ตี้วัดพระบาทอุดม ดู ตุ๊ลุงติ๊กไว้จาละตี้ กั๋วมันลืมอ่ะ พระบาทอุดมก็พุก เมืองฝาง เมืองฝาง เอาต่อไปก็ 5 ธันวา ว่าแล้วไปแล้วตี้ไร่บกบง อ๋อ วันนี้ก็สุมาเถอะ วันนี้ก็สำนักสงฆ์ไร่บกบง ตุปีอนุชา ตุปีไก่เน่อ ปอหลวงแม็ก เปิ้นจัดตาน ตานสังเน่อ แล้วก็วันพุกนี่ก็วัดพระธาตุดอยน้อย ตี้ตุ๊ลุงอยู่นี่นะ ถ้มว่านี่ก็ขอบคุณเน่อ ตี้ปอหลวงพัฒนศักดิ์ ศักยภาพ แล้วก็ อบต. แล้วก็ศรัทธา อันคุณหนุ่มคุณกำปอจายเข้ามาจ้วยกั๋นตั้งเต็นท์ตั้งโต๊ะนะ ปิ้นตี้นั่งของเปิ้น แล้วก็มาตั้งเต็นท์หลายหลัง ก็ขอบคุณเน่อ ขอบคุณผ่านตางนี้ไปปอหลวงเนาะ ปอหลวงรัฐเฮาเนี่ย แล้วก็ 6 กันยาเหมือนกั๋นตี้วังคำป้อมเน่อ วัดวังคำป้อมถวายสังฆทานเหมือนกั๋นเน่อ วัดวังคำป้อมก็ตำบลเดียวกั๋นนี่แหละ แต่เปิ้นปิ้นเขตหนึ่ง วันตี้ 7 กันยาก็ตี้อารามตาหล่อเน่อ สำนักสงฆ์ท่าล้อ ตานตุ่นเงินนะ ตานตุ่นเงิน เปิ้นจะมีก๋านตานตุ่นเงิน เปิ้นแปลงอารามใหม่เน่อ เจ้าอาวาสเปิ้นก็ได้ใหม่ เปิ้นอยู่ตังปุ้นน่ะ เวงป่าเป่าปุ้นน่ะเนาะ เปิ้นมาปิ้นสมภารเจ้า ปอโทกั๋นเน่อ ปอโท ปริญญาโทนะ แต่ตุ๊ลุงนี่ก็จบเหมือนน่ะ โทนะ จบนักธรรมเจียนโทอะ ตุ๊ลุงอะ ทำเอกก็บ่ได้ลูก ตึกโทนั่นน่ะ โทไปโทมาไอ้นี่นี่ 8 กันยางานสลากภัตตาหารตี้วัดป่าอัมพวัน กลป สลากเน่อ ท่านพระอธิการเริ่ม ท่านพระอธิการรัตภพนลินโท แต่ก่อนเปิ้นจื่อเริ่ม ทำอะหยังเนี่ย เปิ้นก็อัน เอาอาจารย์ไป ปอเริ่มต้นก๋านทำดี เริ่มต้นก๋านทำดี วันนั้นก็ตังตุปีแมว สุภกฤษ เปิ้นไปสร้างอาราม เปิ้นก็นิมนต์ท่านอาจารย์สมหวัง กับอาจารย์เริ่มนี่ก็ไปเริ่มอะนะ แล้วก็ของสมหวังก็เอานามสมหวังเนี่ย พระครูกัลยาณปราโมทย์ 8 กันยาเน่อตี้วัดป่าอัมพวัน แล้วก็ 8 กันยาเหมือนกั๋นตี้วัดหนองผาขาวหลายปิ้งนี่นะ ตำบลน้ำดิบ อำเภอป่าซาง ก็สลากภัตตาหารเหมือนกั๋น 17 กันยาก็จะไปลืมเน่อ สลากหลวงสลากโจกตี้วัดยางกวง วัดยางกวงเน่อ วัดท่าน ผอ. เฮานะ ครูบายางกวง แล้วก็ปากั๋นเอาตุ่นเอาสังไปตานกั๋นเน่อ 17 กันยานะ ปากั๋นไปกิ๋นไปตานนะ ตี้วัดยางกวง ไก่มาละ 15 กันยาก็ถวายสังฆทานตี้วัดบ้านเรือนทรายทอง ตำบลบ้านเรือน อำเภอป่าซาง เปิ้นก็บ่ได้ยินแหละ นะ ก็หลายปิ้งนี่บ่ได้ ก็ 15 กันยาเหมือนกั๋น ถวายสังฆทาน 10 กันยาก็จะไปลืมกั๋นเน่อ เปิ้นจะมีทำบุญอายุวัฒนมงคลวันเกิด 80 ปีของหลวงปอพระครูอินทญาณรังสี ครูบามาเน่อ เจ้าคณะอำเภอจอมตอง เจ้าอาวาสวัดพุทธนิมิต วัดพุทธนิมิตนี่เปิ้นจะมีโฮงเฮียนครู โฮงเฮียนตุ๊พระมีหั้นน่ะ ติ่มนั่นน่ะนะ เริ่มไว้แหละ เริงหะเริงหามเน่อ เปิ้นจะมีอย่างวัดพระธาตุโขงขาวเอ้ยกะ วัดพระธาตุโขงขาว เปิ้นก็วัดเจ้าคณะอำเภอ อันเวียงหนอง อำเภออันดอยหล่อเนี่ย เปิ้นก็เอี้ยะ มีพระเณรเปิ้นไปเฮียนหนังสือตี้วัด อันพุทธมิตรก็เหมือนกั๋นเน่อ วัดของหลวงปอเจ้าคณะอำเภอจอมตอง วันตี้ 10 เน่อ 10 นี่ก็ไปจะเอาโฮงตานไปเปิด ไปจะไปฮับสัง ไปจะไปถวายมุทิตาจิต จะปิ้นกระเช้าแบรนด์ กระเช้าดอกไม้ ปัจจัยต่างๆ ก็เจิญกั๋นได้เน่อ ตี้วัดพุทธนิมิตร อำเภอจอมตอง เนาะ เอา 13 กันยา 13 กันยาก็ถวายตานสลากภัต สลากโจกตี้วัดอินทขิน ตี้ว่าก๋านอำเภอป่าซางอะนะ ท่านพระครูสุตะคุณวัฒน์เนาะ อาจารย์มหานิคม สุตะคุณวัฒน์ อันนี้ก็ แล้วก็ตุปี ท่านสมุภานุวัฒน์ เขมมานันโท หรือว่าตุปีเก่งเฮาเนาะ เปิ้นจะกิ๋นสลาก ใผไปปิ้นสภา เจ้าภาพสลากโจกตุ่นละ 10,000 เออ 1,000 สุมาเถอะ สะดุ้งยะ ตุ่นละ 1,000 นะฮะ ก็เจิญกั๋นได้ตี้วัดอินทขินเน่อ หลักเมืองป่าซาง วันตี้ 5 ตี้ 6 วันตี้ 6 วันเนี่ยเนาะ เปิ้นจะมีตานเข้ารุ่นบาตรตี้ตุงท่อเน่อ ตี้วัดตุงท่อ วัดของปอหลวงหนานน่ะนะ ปอหลวงหนานตี้เปิ้นจัดรายก๋านเพลงต่างๆ เนาะ ท่านพระครูปัญญาภิสุทธิ์นะ เจ้าอาวาส เปิ้นก็ตานกู้ปี๋ 8 ค่ำนี่นะ จะจับวันพฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์ ยามฮั้ว อันนั้นเปิ้นเอา 8 ค่ำเป๋นหลัก หมายความว่าขึ้น 12 ขึ้น 8 ค่ำก็ เปิ้นก็จะตานขึ้น 8 ค่ำนี่นะ เปิ้นก็จะตาน จะตานนั้นเข้ารุ่นบาตร แล้วก็ตี้วัดของแม่สุทัศน์ดีมูล วัดทุ่งปี๋ตาจ้างสันนี่นะ แม่วางนะ อำเภอแม่วางกั๋นเนาะ เปิ้นก็จะตานเข้ารุ่นบาตรเหมือนกั๋น วันนี้เป๋นวันตาน ว่าวันดา วันนี้เป๋นวันตานละ ตี้วัดทุ่งปี๋สันปัด ตี้อันปวดตาจ้างเนาะ 8 กันยาก็สลากวัดทรายมูลเนอะ ตำบลแม่กา อำเภอสันป่าตอง เปิ้นจะมีในรอบ 7 ปี๋ ดู 7 ปี๋ในมีเตื้อนะ ปี๋นี้เปิ้นก็ เปิ้นจะกิ๋นสลากให้กำนะ พระครูสังวรศิลาภิรักษ์ เปิ้นก็เคยมาเตตี้นี่ตลอดวันจันทร์น่ะ วันจันทร์ก็ฟังกั๋นได้นะ มรดกธรรม อาจารย์พระครูสังวรศิลาภิรักษ์นี่ โอ้ เปิ้นก็แป๋งวัดแป๋งวาก็งามเนาะ ปี๋นั้นเอาไปหล่อเตียนกั๋นวัดเนี่ยกะเนาะ 25 กันยาสลากพัดตี้วัดพระบาทตากผ้าเนอะ วัดพระพุทธบาทตากผ้า ตำบลมะกอก อำเภอป่าซาง พระเดชพระคุณพระ ท่านเจ้าคุณพระพุทธบาทพิทักษ์ เจ้าคณะอำเภอป่าซาง เจ้าวัดวัดพระพุทธบาทตากผ้า พระอารามหลวง เปิ้นจะมีสลากขึ้นในวันตี้ 25 กันยาเนอะ วัดพระบาทตากผ้า ก็ตุ๊ลุงก็เคยอยู่ แต่ตุ๊ลุงได้ไปเนาะ 21 กันยาก็สลากพัดทหารตี้วัดห้วยกาญเนอะ อำเภอบ้านโฮ่ง แล้วก็วันนี้ 5 กันยา เปิ้นจะมีธรรมสัญจรตี้วัดห้วยกาญเนอะ พระ พอ สว เปิ้นมีพระอันปิ๋น อสม นะ เปิ้นก็จะไปประชุมกั๋นหั้นน่ะนะ เปิ้นจะไปฟังธรรมสัญจรกั๋นตี้วัดห้วยกาญ อำเภอบ้านโฮ่ง แสดงความเสียใจกับตุ๊ปี๋หล้าเนอะ เปิ้นเป๋นพระเจ้าหน้าที่เชื่อมสัญญาณ วิทยุของวัดพระพุทธบาทตากผ้า เปิ้นเสียโยมปอไป ปอของเปิ้นนี่จื้อว่าปออินตา อายุ 90 ปี๋ ว่าปู๊น เปิ้นอยู่ถ้ำป๋าปู๊น อำเภอ จังหวัดเชียงรายปู๊นน่ะนะ เปิ้นจะเผาวันนี้เนอะ วันตี้ 5 วัดพระบาทตากผ้า จะไปหลายคันรถนะ คณะสงฆ์ตำบลยางคราม เปิ้นจะมีก๋านจัดกิจกรรมธรรมสัญจรเนอะ ณ สำนักสงฆ์ม่อนปู่อิน วันพุธ วันนี้ก็ 6 กันยานะ ประมาณบ่าย 2 โมงเป๋นต้นไป เปิ้นจะมีก๋านถ่ายทอดเสียงตวยเนอะ วันนี้นะ ตี้สำนักสงฆ์ม่อนปู่อิน ม่อนปู่อิน ต้านพระครูปลัดภพสังวโร ซึ่งเปิ้นเป๋นเลขาเจ้าคณะตำบลตวยเนาะ ไปลืมเนอะ ศรัทธา 18 ถึง 22 งานฉลองอายุวัฒนมงคล 96 ปี๋นะ ของหลวงปู่พระพรหมมงคล หลวงปู่ทองสิริมังคาโลนะ 96 ก็เต่ากับคืน 96 เฮาเนี่ยเนาะ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ตี้วัดพระธาตุเจ้าสลีจอมตองเนอะ ศรัทธา จะไปรวมโมทิตา เปิ้นมีตั้งแต่ 18 ถึง 22 พระสงฆ์ พระมหาเถระ อนุเถระ มัชฌิมาเถระ ครูบาอาจารย์ระดับปู๊นน่ะนะ ระดับเจ้าคณะหน เจ้าคณะภาค รองภาค เจ้าคณะจังหวัด รองจังหวัด เจ้าคณะอำเภอ รองอำเภอ เจ้าคณะตำบล รองตำบล เจ้าอาวาส 3,000 รูปโยม 3,000 ตุ๊นนะ ตุ๊นไหนห้า ปันเก้าร้อย ดู โอ้ ตุ๊ลุงเกยปะสักกำเต๋อ ตุ๊ลุงไปกรุงเทพฯ ได้ตุ๊นหนึ่ง 500 รถมาลุยลำปาง ก็จะไปลืมเนอะ 18 ถึง 22 ตุ๊ลุงเฝ้าวัดตามเคย เปิ้นปล่อยจ๊างหนึ่งเจิกเนอะ ปุตโต จ๊างพลาย เปิ้นจะปล่อยเข้าป่าเนอะ โยมเนอะ พระจะไปรวมทำบุญปล่อยจ๊างแถมหนึ่งเจิก อ้าว อันนี้แล้วไปเนาะ แล้วก็วันตี้ 13 นะโยมเนอะ เปิ้นจะมีสลากพัดทหารตี้วัดเหล่ายาวใต้ งานนี้ตุ๊ลุงได้ไปอยู่กั๋น แต่เปิ้นบ่ได้ยิน 91 เฮาบ่ได้ยิน 13 กันยาตี้วัดเหล่ายาวใต้ อำเภอบ้านโฮ่ง เปิ้นจะมีสลากพัด เดือน 12 ปิงเหมือนกั๋นเนาะ 19 ตุลาก็ไปลืมเนอะ เปิ้นจะไปทอดกฐินตี้สำนัก ตี้สถาบันธรรมาภิวัตร ธรรมาภิวัตร ศพเตินเนอะ ไปขี่รถไฟกั๋น เปิ้นจะแปลงกุฏิหื้อสามเณรเนอะ ก็วันตี้ 19 ตุลา ต้านอาจารย์สาธิต ธีระปัญโญ ขอเจิญทำบุญอายุวัฒนมงคล 46 ปี๋ ใน ต้านพระครูรัตนวรรณสาธร ครูบาเจ้าไกรลาศรัตนวรรณโณเนอะ เปิ้นก่ำลังอายุ 46 ตุ๊ลุงได้ 64 ปี๋นก็หา มันถึงก่อนแหละ 64 ก่ำลังทำเริง สว นี่ จะได้ปิ้นมนุษย์เงินเดือนก็ตุ๊ลุง เออ ถ้าว่าปิ้นข้าราชการ เปิ้นปลดราชการแล้วตุ๊ลุงนะ หมดสิทธิ์ละ เปิ้นจะมีขึ้นในวันที่ 22 กันยาเนอ ที่ ณ พุทธสถานอุโบสถวัดดอนตอง เปิ้นจะมีซอของแม่ครู คณะลูกแม่ปิง แม่ครูบัวชุมอินถานะ เปิ้นจะไปซอเรื่องกำพร้าโบสถ์ตอง เกมน้ำตาไว้นะโยมเนอะ เกมผ่าเช็ดหน้าไป ตุลุงเคยฟังแล้ว เปิ้นขำกันแท้ เปิ้นไห้กันแท้นะ ปุถโธ อันนี้เรียกว่าโลกมายา ตุลุงก็เลยไห้ด้วยเปิ้นน่ะนะ เปิ้นไปแสดงที่วัดทุ่งโป่งบ้านโฮงนะ หลายเตื้อ ไปผ่อเต๊อะ มันตึงกั้นน้ำตาไว้บ่อยู่นะ ที่เปิ้นขำป้อขำแม่นะ วิถีชีวิต แล้วก็คณะอันนี้นะ ลุงใจเนี่ยนะ โต้เน็ต อันนี้เฮาก็ไห้หลายเตื้อ ลูกหยังก็ ลูกนอกกฎหมายกะ เอา แล้วก็เปิ้นจะมีปล่อยโคกระบือด้วยเนอะ ที่วัดอุโบสถบ้านดอนตอง โอ้ เวลาโว้ย แต่ก็ลืมบอกเวลา เจิญโฮมทำบุญถวายผ้าป่า เพื่อสมทบทุนในการสร้างมณฑปจตุรมุข สูง 12 เมตร กว้าง 6 เมตรเนอะ ที่ประดิษฐานของสมณะรูปเหมือนของครูบาตันปัญโย ที่สำนักสงฆ์ม่อนปู่อินเนอะ วันที่ 6 วันเนี้ยนะ ตอนบ่ายเนอะ ตอนบ่าย แล้วก็มี 15 กันยาก็ปากล่องเนอะ ตานตุ่นเงินตานสังนะ 15 กันยา 13 กันยาก็ที่วัดดอนจืนตานสัง 13 กันยาก็ที่วัดพระธาตุโขงขาวตานสัง 21 กันยาก็ วัดโบสถ์น้ำดิบเนอะตานสัง 21 กันยาก็ที่วัดมอนห้วยแก้วตานสลากพัด 13 กันยาก็สลากย่อมของพี่น้องจาวยองหนึ่งเดียวในโลก ตุ่นหมื่นนะ ไปผ่อกันได้ที่วัดพระธาตุหริภุญชัย ในเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณพระเทพรัตนนายกเจ้าคณะจังหวัดละปูนนะ 13 กันยาก็ที่วัดพระธาตุดอยสุเทพเนอะ สลากพัดทหาร 13 กันยาก็สลากที่วัดเหล่ายาวใต้ 7 กันยาก็วันพุธนี้ก็ตานตุ่นเงินที่วัดเหล่าดูเนอะ ตำบลหนองยวง อำเภอเวียงหนองล่อง แล้วก็ 13 กันยาก็ที่มะครับทองไร่ดง เปิ้นจะตานสังเนอะ ตานสัง แล้วก็ยังมีแถมหน่อย วันนี้ก็วันห่างวันดานะโยมเนอะ วันนี้ก็ที่วัดหนองตองนะโยมเนอะ วัดหนองตองนี่เปิ้นจะมีฉลองอายุวัฒนมงคล 73 ปี ของเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อพระครูอาทรวิสุทธิคุณ เจ้าคณะอำเภอหางดง เจ้าวัดวัดหนองตองเนอะ วันที่ 7 วันพุธนี่ วันนี้เป็นวันดาเนอะ วันเสาร์วันพุธกันเนอะ วันนี้นี่เปิ้นจะมีทักษิณานุปทาน และวันพุธนี่สืบจัตตาโลงเนอะ ไผจะไปรวม ออกล้านโฮงตาน จะไปฮอมสังฆทานเนาะ จะไปแสดงมุทิตาจิตกับหลวงพ่อก็เจิญกันได้ พี่น้องห้วยทราย พี่น้องตังสันกำแพง เปิ้นก็จะมากันจัดหลาย แฟนคลับรายการก็มากันเนอะ มากันหลายๆ ที่วัดหนองตองวันพุธนี่เนอะ วันนี้ก็ทักษิณาตุ๊เจ้าจะมีเปียง 200 ปุ๊นนะ 13 กันยาก็ที่กอมโมงเนอะ สลากพัดทหารที่วัดกอมโมง ตำบลแม่แลง อำเภอป่าซางเนาะ พระครูประภัสสาธุการนะฮะ แล้วก็อันนี้ปีนาน ปีนานดิบว่าเปิ้นมาตอกสิน ก็เลยฝากประกาศมาเนาะ 14 กันยาก็จะมีผ้าป่าสามัคคีสมทบทุนในการสร้างศาลาการประเรียนที่วัด ที่วัดดอนจันเนอะ ที่วัดดอนจัน ก็ปุณณเวียงป่าเป่า วัดบ้านเกิดของอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมนะ เวียงป่าเป่า เวลา 9 โมงสืบจัตตา บ่าย 3 โมงตานผ้าป่านะ เพื่อจะได้สมทบทุนในการสร้างศาลาการประเรียนกันต่อไป ก็ขอบุญกุศล ขอศรัทธาญาติโยมจะไปกินไปตานก็เจิญกันได้เนอะ อ้าว อันนี้ก็ 1 ถึง 8 ธันวาไกลอยู่เนาะ ออกเม้นพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูวรพจน์นิวิทย์ อดีตรองเจ้าคณะอำเภอป่าซางวัดแม่แลง ไกลอยู่ ไกลอยู่ ตุ๊พี่น้องเอ้ย ตุ๊พี่น้องฝากประกาศมา กฐินก็มีหลายวัดนะฮะ 2 พฤศจิกาก็ที่วัดหนองเหง 2 พฤศจิกาที่วัดพุทธเสขีรีนะ คุณแปะ 3 พฤศจิกาก็ที่วัดพระธาตุดอยน้อย 9 พฤศจิกาก็ที่วัดเหล่ายาวใต้ 10 พฤศจิกาก็ที่วัดม่อนห้วยแก้ว เอ้า ว่าไปมันเสียงไงเนาะ ศรัทธาเนาะ แต่ว่าตกไปพร้อมกับเปิ้นไม่ได้ยินน่ะนะ ทางเฮาสายเฮาไม่ได้ยิน เอาจะเปิดสายไกลแล้วเนอะ เข้ามาเลย สายไกล 0899556506 เอาเข้ามา เข้ามา สายไกลแต๊ๆ สายไกลตึงบ่ได้ยินเนาะ อ่ะ เข้ามาเลยโยม 0899556506 มาสายแรก เจริญปอน เจ้า ไหว้พระเจ้า อันนี้เปิดสายแล้วเนาะ เปิดแล้วเจ้า เปิดแล้ว เจ้า ไหว้สาเจ้า 4 โมงสายแล้ว ผู้ฟังตังหลาย บ่ไปตังใด โทรกันมาเจ้า แม่กันหือดี พ่อแม่แก่เฒ่า ถ้าเป็นเบอร์ 9 ย่าไอ้น้อยขอจอง ถ้าไผมือแม่น ก็ได้เบอร์ 2 รายการกำยองตุลุงนั่นเจ้า ยายคงบ่เก่ง จักได้เบอร์ 9 ตลอดไปได้เนินนาย เหนือฟ้ามีฟ้า ผู้ฟังทั้งหลาย สักวันตัวยายตกสักวันเจ้า เป็นโลกธรรมเนินนายหนุ่มเนา ดังพุทธเจ้าสอนมา ถ้าหากมีชมก็มีนินทา เกยเบอร์ 1 กาสุดซอยก็ได้ เป็นของคู่กัน พี่น้องเหนือใต้ ขอหื้อกดได้เนอเฮา เจ้า วันนี้กำยองวันละกำเนอะเจ้า กำว่าสลาเนอะเจ้าเนาะ ภาษาไทยแปลว่านายช่าง เจ้า ไหว้สาเจ้า เจริญปอน กำยองวันละกำ สลาแปลว่านายช่าง เจริญปอน สวัสดีเจ้า ตุลุง สวัสดีเจ้า ตังใด จากแม่แต่เจ้า โอ้ แม่แต่เนาะ แม่สมพัดอะ แม่สมพัดอะ สมคิดเจ้า ออ สมคิด สมคิดเนาะ แม่แต่แม่แฝกเจ้า เออ แม่แต่ ต้องตื่นวันนะเจ้า ดีละ ดีละ ขอบคุณหลายๆ ฮะ ฮะ พุกจะมาเพียเนาะ พุกจะไปหนองตอง นั่นน่ะ นั่นน่ะ มาเต๊อะ มาเต๊อะ วันคำ ขอบคุณเนอะ แม่สมคิด เจ้า แม่แต่ แม่แฝกเนาะ โอ้ นมัสการนะเจ้า เจ ริญปอน เจริญปอน เจริญปอน ติดแล้ว นมัสการเจ้า ตุ๊ลุงเจ้า โยมพิสมัยบ่ เจ้า แม่นละเจ้า อ๋อ ฟังเจ้าแล้วก็ ทีนี้อันฝายหินดัง โอ้โห ชัดเจน อันนี้โทรศัพท์ตุ๊ลุงนี่มันพิบาทเลยกะ ว่าฟัง ดักวิทย์เลยดังแต่แรกเลยกะ เอ้า แอปเอาตุ๊ลุงลุกวะ ก็นั่นมันได้ยินนี่ก็ยิ่งอันเนาะ แล้วก็อันหมู่ไก่หมู่หิมน่ะขึ้นดินดังหมดน่ะ หมู่ทางอีสานน่ะ จ้ะ ก็นึกว่าเพิ่นฟังก็ได้ยินก็ ได้ ยินชัดเจนเลย เจ้า ฝายหิน เนาะ โอ้ ฝายหินเนาะ ดัง จ้ะ ดัง โอ้ ขอบคุณเด้อ โยมพิสมัย เจ้า เพิ่นได้ฟัง ฝายหินดังอยู่เนาะ สาธุ สาธุ เจ้า อันนี้ก็ฝายหิน เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แจ้ห่มมาแล้ว ฝนตกกันดู มีฝน มีฝน นี่ ตกนี่ แม่จันทร์ฟอง อันนี้วันที่ 5 นั่นไปหยังก็ วันที่ 5 ฮะ วันที่ 5 ไปเมืองฝางกะ ไปเมืองฝางกะ อันนี้ 5 ตุลา ฝากแม่หยังก็ติดจังโทรมานะ ได้กะ ได้กะ ฝากมาเนาะ อันนี้ลูกหลานอยู่ปุ้นแน่ อยู่วัดอีถ้อยนะ อันน่ะ วัดบ้านเกิดของอาจารย์หลวงพ่อพระครูนี่กะ วัดธาตุค ำ สองคนพี่น้องนะ อยู่วัดสายคนหนึ่ง ก็ดีอ่ะ เจ้า ขอบคุณแม่จันทร์ฟอง แจ้ห่มหลายๆ เนอะ เจ้า มันจะไปเก็บดอกไม้กัน อะไรก็ เก็บดอกไม้ ครับ ฮะ โกมาลงเกียงกายวะ หากิ่งโกมาลงเกียงกา ลาจากต้นหล่นจากใบ ข้าขอเจิญไปนิพพานเสียเถิดเจ้า เจ้า แล้วฮันตุ๊ลุงมันแหมแบบหนึ่ง ฮันตุ๊ลุงมันเหมือนเปิ้น ฟัง น ะ ฮัก เก็บหอมโดนไปลงอัน หอมอันผักไผ่ ข้าขอเจิญไปกลับลาไปเถิดเจ้า ต้องยังไกลไง ขอบคุณเนอะแม่จันทร์ฟองเนอะ เจ้า ไหว้สา เจ้า โอ้ มันมีกำแต้สุมาเนี่ย สุมาครูบาอาจารย์ เจริญปอน นมัสการเจ้า มาละแม่สุภลักษณ์ แสนพระเจ้าแดง เจ้า ชัดเจนดีตุ๊ลุง ขอบคุณดีเนาะ ฟังอันเนี่ย ตั้งธรรมะมาหาอัน ข่าวพระคุณแม่ เออ แม่นน่ะ แม่นน่ะ ข่าวพระคุณแม่ ชัดเจนดี โทนดี ขันไว้เพลงเนาะ อันขันเบรกไว้เพลงหนึ่ง ขอมีกำลังใจ ขอบคุณเนอะ เจ้า พัน โอ้ เจ้า สาธุ อันนี้ เจ้า บันทิเนอะ เจ้า แม่สุภลักษณ์ บันทิ บันทิ ละปูน เจริญปอน ไหว้สาเจ้า แม่อยู่ไหน อยู่แม่ย้อยสันทรายเจ้า โอ้ อันแม่หยังรุ่งเรืองก็ แม่ จำบ่ได้ สัน อยู่ปุ้นเนาะ แม่ย้อยสันทราย แม่ย้อยสันทราย บ้านทุ่งเศษม่วนม่วน แม่ย้อยสันทราย โพธิ์โลกเนาะ ชัดถ้อยชัดคำดี เออ ทำยอง ทำอัน ทำละไม้ให้ด้วยเนาะ เจ้า แม่ย้อยสันทราย เจ้า เป็นกำลังใจนะ เจ้า ขอบคุณแม่นักๆ เด้อ เจ้า ไหว้สา สาธุ สาธุ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เจ้าลุง เออ เห็นเด้อ เออ แม่เพ็ญได้ยินแล้วกะ เออ ได้ยินจ้ะ ได้ยินจ้ะ ยินเลยนะ ฟังชัดเจนนะ ฟังที่ไหน ฟังที่ไหน ฟัง 96 ที่เจ้าลุงว่านะกะ เออ น่ากะย้ายมา 96 เจ้า ชัดเจน เลยเนาะ เออ ก่อนปันปอนไปแล้วนี่เจ้าอะ เจ้า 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 ว่าตามเรียบร้อยเลย เด้อ เออ เจ้าลุงเด้อ เออ นึกว่ามันได้ยินไงอะ ได้ยิน ได้ยินจ้ะ เออ ลุงก็ใส่ไฟได้เนาะ เอาเหรอ ไหว้สาเจ้า แสงไฟสว่างตา แสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาด้วยแสงไฟ สว่างใจด้วยแสงธรรมเจ้า วันนี้วันพระทำบุญวัดเนอะ เอาเลย ข้อที่ 1 วัดความคิด ข้อที่ 2 วัดความดี ข้อที่ 3 วัดความดัน ข้อที่ 4 วัดความจำ ข้อที่ 5 วัดหัวใจ ข้อที่ 6 วัดสายตา ข้อที่ 7 วัดสังขาร ข้อที่ 8 วัดสันดาน ข้อที่ 9 วัดจอตกเด้อเจ้าลุงเด้อ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว โอ้ ขออนุญาต ทำบุญ เจ้าลุงเด้อ เออ สาธุเนาะ สาธุ เปิ้นได้เปิ้นอันเจ้าภาพกันติดโดยแม่เพ็ญขาวเตี้ยจากเวียงหนองล่องเนาะ ตัดจาก เอาไหว้สาครับ อ๋อ อันนี้ อันนี้น้องเบี้ยวอย่า อ๋อ เออ นะ พอเขียนไว้แล้วว่าตุลุงมานิดวะ นะ ฟังชัดเจนดีเนาะ วันนี้อันจะไปกาดอยู่ อ๋อ จะไปกาดอะ ครับ เพราะว่าแต่ว่าอันนี้เจ็บคอ ร้องเพลงบ่ออกเลย ดี คือ แล้ว น้ำลาย คือน้ำลายบ่ออก บ่ ออก อุ้มฮ้อนเข้าไป นะ อุ้มฮ้อนเข้าไป นะ ต้องกินน้ำมะนาวอะ น้ำมะนาวเสียดี แม่น อันน้ำอุ่นกับน้ำมะนาว กำลังใจเจ้าลุงเด้อ จะไปกาดนะครับ ขอบคุณ ขอบคุณ สาธุ สาธุ ครับผม น้องเบี้ยว น้องเบี้ยว เปิ้นเป็นนักร้อง จะไปกาดอยู่หั้น เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตุ๊ลุง เออ อันนี้เดียวกันเด้อ ตังใดจ๊ะ ปะคอยใต้เจ้า โอ้ แม่แดง แม่แดง เสียงคุ้นๆ เนาะ ก็ เออ ฟังเจ้าได้บ่ เสียงคุ้นๆ นะ จำบ่ได้แบบ มันสองแดงกันดู อันโยมพิสมัยมีสองแดงกันนะ แฟนรายการเปิ้นน่ะ เจ้า แดงนี่แดงดอกตะล่อม เออ น่ะ ดอกตะล่อม เจ้า เฮาซ้ำไปเพิ่ม เพิ่ม เปิ้นว่าตะล่อม ตะล่อมขาวว่ะ ตะล่อมได้เนาะ เออ ขาวก็ได้ คนนี้ดำ เออ คนวัดตัวมันก็ขาว ขาวบริสุทธิ์ คนกิน คนตานเนาะ เจ้า แม่แดงก็ฟังเจ้าแล้วเนาะ ฟังแต่เจ้าแล้ว เจ้าก็ได้จะไปขาย แล้วก็จะไปวัดอยู่ โอ้ ดีแล้ว ดีแล้ว ครับ ครับ เจ้า ก็ ขอบคุณ ว่าจะไปจอมตอง แล้วก็จะไปแวะเมื่อใดก็อย่าโมโหเจ้าเนอะเจ้า ถ้าไป โอ้ ลงเนาะ เป็นหยัง ถ้ามาก็โทรมา มาแวะก็ได้เนอะ เอาแวะ เจ้า ไหว้พระธาตุ ไหว้พระธาตุได้เนาะ เจ้า เจ้า อ้าว ไหว้สา ขอบคุณ เจ้า ขอบคุณเด้อ เจ้า เจ้า แม่แดง แม่แดงตะล่อม ดอกตะล่อม เปิ้นเป็นขายของชำ ขายกู้อย่างเน้อ ข้าวสารแถม เจริญปอน ฮัลโหล เออ เข้ามาใหม่ เข้ามาใหม่เน้อ โอ้ เสียโอกาสได้กะ ติดแล้วนะ เปิ้นปากสักคำ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เออ แม่จรูนใช่กะ แม่จันติบ แม่นเนาะ แม่จันติบ จันกัดก้อม กัดก้อม โอ้ แม่บุญน่ะ แม่บุญน่ะ เจ้า แม่บุญกัดก้อม เบิ่ง เมินเนิมได้โทรหาฟัง นะกะ จะฟังทุกวันเน้อ โอ้ ดีกะ พุกก็เข้าครัวกะ พุกอะ เจ้า เออ แหมกินแหมหวานเนี่ย ใครสอบถามไปตางตำหนุนมอเตอร์ไซค์ยังมองเลยนะ เออ จะให้ยากนะ ง่าย เนาะ ไว้ก่อน ง่ายเนาะ เจ้า เคยเข้ารายการกับน้องไหมนี่เนาะ เจ้า ดีอ่ะ ดีอ่ะ ก่อนนี้พี่ว่าอยู่ป่าซางพาณิชย์นี่ไงแม่ เจ้า อ๋อ เป็นคนป่าสร้างพาณิชย์นี่ลูก เจ้า ตัวลุงก็เคยไปช่วยงานกะหมู่นั้นนะ ป่าสร้างงาม ป่าสร้างพาณิชย์ ป่าสร้างอินทขิล หมู่นี้นะ โอ้ ไปช่วยกันนะเตี้ย แถวสังขะน้อย ตัวปีไพฑูรย์ก็ได้ เจ้า โอ้ ฟังเจ้าละแม่ ชัดเจนดีเนาะ ชัดเจนดีเจ้า โอ้ ขอบคุณแม่บุญหลายๆ เนอะ เจ้า ไหว้สา ไหว้เจ้า เจริญปอน บุญฮักษา สาธุ สาธุ สายที่ 11 เข้ามา เจริญปอน ครับ ไหว้สาเจ้า เจ้าลุง โรงพยาบาลล้านนาเนาะ เจ้า แม่บุญพิน แม่บุญพิน ไปค่ะ ถึงทุลุงกับเจ้าแล้วเนอะ เออ ดีกับเข้าเฝ้าพระเจ้าแล้วเนาะ ค่ะ เข้าเจ้าเจอทุลุงแล้วเนอะ ดีกับ ดีกับ เป็นกำลัง ใจให้ทุลุงเนอะ โอ้ ขอบคุณแม่บุญพินเนอะ เจ้าค่ะ ไหว้สา รอพอล้านนา แม่หมอน้อย เพิ่นก็ฟังเป็นประจำนะ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า อันนี้แน่นอน แม่จันทิพย์อะ เจ้า แม่จันทิพย์นะ วัดเกตุการามมาแล้ว หว่างนี้ใครสบายก็คือเป็นอย่างเงี้ย ก็บอกอ่อนเพลียแล้วกัน กินยาเฮ้ยแม่ หลับอ่ะ สะดุ้งตื่นมาเดียวเนี่ย โอ้ หลับดี ตายละ ไม่ได้ยินตัวลุงเลยเนาะ หลับดีก็ดีแล้ว หลับตื่นมา มันเป็นธรรมดา มันมีเป็นวันนะ เจ้า มันเป็นเนื่อยๆ ปวดๆ อย่างนี้ มันได้มีเป็นวัน มันหลับดีเนี่ย เจ้า เออ ชัดเจนดีเนาะแม่เนาะ ชัดเจนดีเจ้า โอ้ แต่เดี๋ยวก็ยังได้ไปวัด เออ น่ากะไปวัดอะเนาะ วัดเกตุการามอะเนาะ เจ้า อ้าว ขอบคุณแม่จันทิพย์เนาะ สา เป็นกำลังใจทุลุงนะเจ้า โอ้ ขอบคุณ ขอบคุณ บุญฮักษาเนอะ เจ้า บุญฮักษา สาธุเจ้า เทวดาคุ้มครอง เอา เจริญปอน 089-955-6506 ตุลุงมาจากขี้ลืมทวนเบอร์เนี่ย เอา เจริญปอน ขอบคุณเจ้า เออ อัน แม่อยู่ตรงไหนแม่ อยู่สงบแป้งเชียงใหม่เจ้า เออ โบกก้างกะ เจ้า แหม ทำไมเนาะ พี่น้องโบก ก้าง มื้อนั้นก็โทรคุยกันเพิ่น เออ นะกะ พี่น้องยองเฮาก็ไปลืมกะ สอง ลืมบอก ก็ว่ามัน ก็ โอ้ คือฮอดเพิ่นมานี่ เป็นลำรถตู้พุ่นน่ะ ว่านะ ยังลืมแต่ละ เจ้า สันกำแพง โบกก้าง มีเป็นคุณยองหนักนะ พระครูสุเมธนะ หมู่นั้นก็จะหมู่ตุ๊ลุงนมอนกะ เอ้ยโด คุณยองทางหน้าไหนนี่ พระครูสุเมธว่านะ เจ้า ยองหมดเจ้า เออ ดีแล้วกะ เดี๋ยวนี้ฟัง 104 นะเจ้า อ๋อ ฟัง 104 อะ เจ้า เออ น่ะ ชัดเจนดีกะ ชัดเจนดี เจ้า ขอบคุณแม่นักๆ เด้อ เจ้า โอ้ บุญฮักษาเด้อ เจ้า เออ สาธุ พี่น้องยองเฮาเนาะ โบกก้าง สันกำแพง เจริญปอน ไหว้สาเจ้า ตอนนี้ก็ยองเหมือนกัน ทางใดนี่ ยองเหล่ายาวใต้ อ๋อ แม่นงรักอะ เจ้า แม่น้อย แม่น้อยนงรัก จันทร์ พุธน่ะเจ้า 13 ก็ปะกันเด้อ 13 น่ะ เจ้า เดือนปิง เดือน 12 ปิงเนาะ เออ นั่นบ่ดังนะ แล้วแม่ฟัง ของลุง ฟังทางใด 89 กะ ของลุงดมอะ เออ เออ 89 แถมเนี่ย ของลุงดม ของลุงดม เจ้า เออ วันที่ 5 ก็ไปฉันเจ้าที่หั้นเนาะ เจ้า ลุงดมว่าบ่ฉันลาบว่าถ่ายนี่ ไปไหน อันนี้ เออ ว่าจะไปเมืองฝางเนี่ย ก็ไปแวะฉันหั่นน่ะ อ๋อ อันบ่ดมก็ไปลืมเด้อ เอาลูกโดดไว้พองนะ ลูกมันมักเผ็ดพองนะ ที่ว่าวันที่ 7 ก็มาฉันเลย ฮะ วันที่ 7 ที่ว่ามาฉันอีก เออ 10 เหล่ายาวอีก เออ 13 กะ เออ 13 อะ 13 เดือนปิง ไปกะ ไปกะ ปะเล็งแดง ปะเสียวแดง ปะจะมาหับจ้า อันนั้นก่อน พี่ตุ้ยก็มากะ ไปกะ ไปกะ ชุดเดิมนั่นแหละ ชุดเดิมเนาะ 3022 เออ แล้วก็ สาม ตัวปีแอร์ทำเนาะ พระธาตุดอยหล่อทำกัน อ๋อ ตัวปีป๊อกเขา เจ้า เจ้า เจ้าเปิ้นก็โทรมากำอ่ะ ไม่ได้ยินนี่ตัวเปิ้นนอน เปิ้นก็โทรมาดู เพลงไม่ได้ยินเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเปิ้นก็ถ่าฟังอ่ะ ก็นี่บอกเปิ้นเนี่ย ไล่ไป 96 นี่เนอะ เออ ไล่ 96 นี่ ไปที่ห้างปอดม ปอดม เจ้า ขอบคุณแม่น้อยเนอะ แม่น้อยนงรักเนาะ เจ้า โอ้ สาธุนะ ปอสลากแก้วเขาเนี่ยนะ โอ้ย เปิ้นเข้าวัดเข้าวา แม่นงรัก พิษทองจา เจริญปอน นมัสการเนอะ โอ้ ปอเสียวไซเฮามาแล้ว เหล็กกันทา พี่น้องน้ำดิบน้อย ปอเสียว ปอเสียว นี่ก็วันที่ 13 นะ ตามเห็นเงินนะ ฮะ วันที่ 13 อะ โอ้ ดวงนิมิตก็ 13 อะ 12 ปิงเนาะ ครับผม โอ้ เปิ้นจะต้านหยังสลากอะ เออ เงิน อ๋อ ต้นเงินเนาะ โอ้ จะได้จดไว้กะ ดงนิมิต วันเดี๋ยวนี้ฟัง 96 โอ้ ฟัง 96 เนาะ เออ อะกะ ไหลไปหา ไหลไป โทรหาหลวงป้า มันจะโทรหาหลวงป้าเตอ อย่างเอาไปหาเห็ดถอบอะกะ ดอยนี่มีก็ไปคุยเอาดอยหนาแถม มันถึงมี โอ้ กำลังใจนะ โอ้ ขอบคุณเด้อ ปอเสี่ยวเด้อ โอ้ สาธุ สาธุ เป็นกำลังใจให้ปอเสี่ยวโต้ย ปอเสี่ยวชัยเหล็กกันทา น้ำดิบน้อย เจริญปอน กราบไหว้สาท่านเจ้า เจ้า อันนี้เนาะ หลวงป้อมานิต แม่นแล้วเนาะ เออ แม่น อันลุง วันพูกนี่นะ เอาวันห้าวห้ำเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงของคนน้อยพอดีเนี่ยเนอะ อ๋อ มันจะมีดีที่ลุงหันอ่ะ ครับ อันนี้คนน้อยพอดีเปิ้นประกวดได้ที่หนึ่งนะ อ๋อ เปิ้นไปประกวดได้ที่หนึ่ง วันนั้นผม ก็ ประดิษฐ์เปล่งเรือน ออกเอกสาร เออ ประดิษฐ์เปล่งเรือน 48 หมู่ 2 ตำบลห้วยทราย อำเภอสันกำแพงนะกะ เพราะนั้นผมก็ออกเรื่องพระคุณแม่เมื่อวันที่ 12 สิงหา ที่สถานีวิทยุหัวกอไว้นะ เออ เสียดายมันได้ฟัง แต่มันคืนมันถึงน่ะ แต่มันเป็นคืนมันถึงกัน เสียดาย ก่อนนี้ได้ยินจะถี่อ่ะ บ่ทันได้ลดความถี่นะ โอ้ บ่ได้ มันบ่เดี๋ยวนี้ AM มันนักเหลือ FM มันนักเหลือ AM แต่ก่อนก็ฟังได้ชัดเจน ก็พระครูอำนวยเพิ่นออกกู้วันติดแอมก่อน ฟังตลอด เดี๋ยวนี้ได้ยิน มี ได้ยินนะ วันก่อนคุณอุปถัมภ์รายการก่อนน่าจะสมบูรณ์ 99 เนาะ อ๋อ นั่นน่ะ สมบูรณ์ 99 สมบูรณ์ดอกไม้ไฟ เออ อันดอกไม้ไฟเปิ้นเหมาแล้ว เดี๋ยวนี้อันทางกระทรวงไอ้ อันน่ะของทหารน่ะ กลาโหม เปิ้นควบคุม เปิ้นว่าสมบูรณ์ SB 99 เดี๋ยวนี้นะ สารใส่เปิ้นลำไหน แล้วก็อันไอ้ที่ลุงเทศน์นี่นะลุง เออ ปัดโธ่ มันบ่ต้องเทศน์ให้หลับตาเทศน์ก็ได้สักกะ มันต้องเปิดไฟสักกะ เออ เป็นธรรมหม้อแกงตองเหรอ ปัดโธ่ แม่นๆๆ เดี๋ยวเพิ่งเป็นหม้อแกงเดียวเนอะ นะ หม้อแกงตอง ลุงไปแป้งเขาฝางอย่า เออ จะไปกะ ไปเนอะ ไปเนอะ ปังกับบัวกะ เดี๋ยวก่อน บัดในใจเสื้อ ถ้าลุงไปก็อย่าไปลืมเอาบริตไม้ไปตวย ก็จะไปเนี่ย ไปแวะบ้านลุงโดมเนี่ยกะ เออ นั่นนะ อ้าว ทำอะไรที่ดีที่สุด กำอู้ที่ฟังแล้วไพเราะเว้าเพลง ยกมือลุงยอง โอ้ ขอบคุณ คนรับลูกเจ้า เออ แต่เป็นมวยกับมวยก่อนเวลา คุณ เป็นอย่างนั้นเนี่ย ของเวลาที่เขาว่าบ่มีบ่ดีนะ เอาเพลงมาใช้บ่มีได้หรือลุง แม่นน่ะ แม่นน่ะ แต่ก่อนนี่มันยังเปิดขึ้นหูเปิดแจ้งเลย เออ แต่กันเนาะ ต้องทำด้วยหัวใจ เอ้า ขอบคุณ เออ ขอบคุณเนอะ ขอบคุณหลวง ขอบคุณอาจารย์เนอะ เออ ขอบคุณ สาธุ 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 ไหว้สาเนอะ ขอบคุณหลวงพ่อมานิต ถาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญป่าไม้แดงดอยสะเก็ดเนอะ เอ๊ะ บดีกาประเสริฐประสันโน จะฟังกันอยู่ ผมก็แฮะ ตุปีนิพนธ์ก็เนี่ย ดักปิ่งไปละ เจริญปอน ไหว้สาเจ้า เออ แม่อยู่ตังใดเนี่ย อันนี้อยู่ฝางเจ้า เออ เมืองฝางมาแล้วหั่น กำลังจะโต้งหาเนี่ย เมืองฝางบ้านใดเนี่ยแม่ บ้านแม่มาวขี้เหล็กอะเจ้า โอ้ แม่มาวขี้เหล็กเนาะ จ้ะ ตำบลบ้านปิ่นเด้อ อ๋อ แม่มาวขี้เหล็ก เจ้า อันแม่ฟัง ฟังถี่เหรอ แม่มาวขี้เหล็ก เจ้า ต่อม่อนปิ่นนี่ ฟังชัดเจนดีเจ้า ฟังเมื่อตอนนั้นตี 4 โอ้ ไม่ใช่ ตี 3 ปลายแล้วก็หา อ๋อ ตี 3 ปลายเนาะ เจ้า เมื่ออัน เมื่อตุ๊ลุงเปิ้นได้ทำแล้วก็ อ๋อ พวกเปิ้นได้กินสลากเนาะ พระบาทอุดมอะเนาะ เจ้า นะครับ วันนี้วันดา ไปปฏิบัติพระบาทอุดมอะเจ้า พวกก็ไปปฏิบัติธรรมแต่ก่อนนะ วันเสาร์ได้เนาะ เจ้า คนหลายเด้อ วัดเปิ้นงาม เจ้า งามว่ะ เพราะวัดเปิ้นใหญ่นี่ เจ้า วันที่ 5 ก็ปะก็หากันเด้อ ที่ลานเพลินนั่นน่ะ เจ้า เจ้า วันพูกเปิ้นก็จะมีอันสลากนะเจ้า เออ ในกะวันที่ 7 พูกอะ เจ้า เปิ้นจะมีสลาก เออ วันที่ 7 วันหนึ่งก็เนาะ เออ วันนี้วันที่ 6 แล้วเหรอ เออ วันที่ 6 ละ เออ แต่วันนี้จะไปอันนี้อยู่ ไปธรรมะสัญจร ไป ยังไหว อ๋อ ธรรมะสัญจรอยู่เนาะ เจ้า เจ้า ขอบคุณนี่แม่นักๆ เนอะ แม่มาว เจ้า เจ้า นี่ อัน กะ ไปสารเออ เป็นกำลังใจท่านนะเจ้า โอ้ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ เจ้า อีแม่ก็เป็นตัวแทนแต๊ๆ โทรมานะ วันหน้าวันที่ 5 ก็มาแสดงตัวก่อนนะ อีแม่นี่ก็ที่โทรหาตุ๊ลุงอะ เจริญปอน เจริญพร โอ้ มาไหว้สา แปลงเสียงแม่โบกี้เหรอ เสียงเหมือนกันนั่นแหละ แม่โบกี้นะ จ้ะ เออ เออ ไหว้สาเนอะ ฟังทุกมื้อแล้ว ฟังทุกวันแล้ว อ๋อ เออ บ่ได้เลย เอ้า ฟังดีกว่า ฟังเป็นโทรดีกว่า อีกเนาะ ฟังบ่โทรก็ม่วนนะเนาะ เออ น่า ฟังบ่โทรก็ม่วน แต่ว่าไปงานศพอันพระบดินทร์ถาวรเนี่ย เออ แต่เมืองฝางบ่เนาะ เออ น่ะ ไปเมืองฝาง ถ้าผมละ อันนี้ ตัวเชิญอาจารย์ที่เอาเนี่ย เออ ใครฮะ อันหลวงพ่อมันนี่จัก หลวงพ่อจะจัก ผมลืมชื่อเลย เออ น่ากัน อ๋อ น่ากัน ครับ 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 เดี๋ยวนะ เออ โอ้ ขอบคุณหลายๆ เด้อ โอ้ พระเตยก่อน ฮะ เดี๋ยวตี 3 เกินแล้ว เออ เออ นะ โอ้ ตื่นเจ้า เออ เทปเดียวกันว่างั้น เอาไปอะไรนะ เนี่ยนี่ มาเลยนะ ปลมมาเลยนะ เออ พระครูโอนก็เปิ้นสอนเหรอ เออ นั่นน่ะ เออ ไปแล้วแต่ว่า อ๋อ พระครูโอนก็ไปอ่ะ โอ้ คนหลาย อ๋อ คนหนัก คนหลายโด น่าจะ ท่านอาจารย์ถาวร ไปแล้ว โดนได้ปะกัน เออ นะกะ ว้าว วันนั้นก็ปะกันเนาะ เศร้า เออ วันที่ 23 เนาะ เออ ครับ ครับ โอ้ ขอบคุณเด้อ ไหว้สาครับ มาว่ะ มาก็ ที่ไหนก่อน โอ้ เปิ้นได้ไปหอ ได้นิมนต์ เปิ้นได้นิมนต์ วันที่ 19 เนาะ เออ 19 19 19 ที่ไหน ตุลา แล้วพวกจะดี โอ้ เนี่ย สบเติน สบเติน ปะกันแน่นอนกะ ลำปาง ลำปาง 100 เปอร์เซ็นต์ ลำปาง 100 เปอร์เซ็นต์ นะกะ ครับผม ไหว้สาครับ โอ้ ครับ ครับ อันนี้ท่านอาจารย์ใบฎีกาประเสริฐ ปสันโน วัดพระธาตุดอยสุเทพเนอะ โต้งหาจับเปิ้นก็มาพอดี เอาเจริญปอน เออ เข้ามาใหม่ เอา จะจับเวลาพอดีก็แฮะ โอ้ ตุ๊ลุงขอยุติสายก่อนเนาะ พูกโทรมาใหม่เด้อ ที่แปดสายก็ได้เหรอ โอ้ บุญมาหยุ่นๆ เอา เอาไอ้ก้ามมา สุดท้าย ดูเปิ้นเนาะ ไปดูเปิ้นน้ำสายสุดท้ายนะ เจริญปอน ฮัลโหล ติดแล้วฮัลโหล ฮัลโหล เจ้า เออ โยมอยู่ไหน สบเตี๊ยะเจ้า อ๋อ แม่หลวง แม่บุญปัน แม่บุญปันมาปิดสาย เจ้า ฟังอยู่เนอะ ดีกะ ดีกะ เออ ฟังถึงวันเต็กประจำเจ้า ว่าตุ๊ลุงก็ไปดอยแก้วแล้วไปหาแม่สายทองนั่นกะ โอ้ เปิ้นตานหนักแต่กะ เปิ้นตานโคเขากลางเฮือนตุ๊ลุงพอไปอ่ะ ตานจัดหลายอ่ะ ตานของ ตานข้าว ตานของ เปิ้นตานโคเขากลางเฮือนนี่หว่า เออ เปิ้นตานข้าว และตานธรรมโดย เตธรรมคุณผูก อ๋อ แม่บุญปันดอยแก้ว ขอบคุณแม่บุญปันเด้อ เจ้า เออ อันนั้นแม่สายทอง เจ้า แม่สายทองดอยแก้วเนาะ อ้าว สาธุ สาธุ ตุ๊ลุงขออนุญาตยกสายเกินเนอะ เปิ้นจะสวดมนต์แล้วเนาะ ขอโทษสาย สายที่ 1 ยายน้อย กาดนัด สายที่ 2 ก็แม่สมคิด แม่แต แม่แฝก สายที่ 3 ก็โยมพิสมัยจากแม่ริมนะฮะ ฝายหินเปิ้นดังตลอด สายที่ 4 ก็แม่จันทร์ฟองแจ้ห่ม สายที่ 5 ก็แม่สุภาลักษณ์แสนพระเจ้าแดง สายที่ 6 ก็แม่ย้อยสันทราย สายที่ 7 ก็แม่เพ็ญขาวเตี้ยเจ้าภาพ สายที่ 8 ก็น้องเบี้ยว น่าจะไปฮ้องเพลงที่กาดแล้ว มาสายที่ 9 ก็แม่แดงดอกตาล่อม สายที่ 10 ก็แม่บุญกาดก้อม สายที่ 11 ก็แม่บุญทินโรงพยาบาลลานนา สายที่ 12 ก็แม่จันทิพย์วัดเกตการาม สายที่ 13 ก็โบกก้างพี่น้องเจ้ายองสันกำแปง สายที่ 14 ก็แม่นงลักษณ์พิษทองจาแม่น้อย จากเหล่ายาวใต้ สายที่ 15 ก็ปอเสี่ยวไซเนอร์ เหล็กกันทา เปิ้นจะตานตุ่นเงินดวงนิมิตวันเดือนปิงเหมือนกัน 13 กันยา สายที่ 16 ก็ตุ๊ลุงมานิต ถาวโร สำนักสงฆ์หอมบุญป่าไม้แดงดอยสะเก็ด สายที่ 17 ก็แม่มาวขี้เหล็กเด้อม่อนปิ่น ตำบลม่อนปิ่น สายที่ 18 ก็พระครูใบฎีกาประเสริฐ ปสันโน วัดพระธาตุดอยสุเทพ สุดท้ายแม่บุญปันสบเตี๊ยะ 19 สายวันนี้นะ ขอบคุณกู้เสียงกู้สายเนอศรัทธา วันพูกแถมเจ้าหนึ่งเนอะ ฟังกันเนาะ วันพูกแถมเจ้า เจ้าวันเสาร์พอดี วันนี้ตุ๊ลุงนำรายการจากลาศรัทธาไปก่อนเนอะ อยู่ดีมีสุขเหมือนกันจุคนจุตัน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พลัง